Масадан гьахъуниз гьахьурла, зулум авурла, гьикӀ гьалалвал къахчуна кӀанзава. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Гунагьар кьве жуьре ава: инсандинни вичин Раббидин арада авай ва инсандинни маса инсандин арада авай. Ва инсандинни вичин Раббида авай, месела, тӀаат тавун, гьарамрикай яргъал тахьун. Идакай тавба авурла, и кӀвалах рагьат я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالىдиз хвеши жезва тавба авурла. Ва غفور رحيم я. Яни гъил къачузвай, мергьяматлу, регьимлу я Аллагь سبحانه وتعالى. Ва тавбадиз алимри лугьузвайвал шартӀар авайди я. Сад лагьайди гьа кардилай гъил къачун, яни акъваз хьун. Кьвед лагьайди пашман хьун, вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади такӀанзавай кӀвалах ваз пара кӀан хьана жедач. ТакӀан хьана кӀанда. Пашман хьана кӀанда. Ва пуд лагьайдини, са сеферни хъийидач лагьана халис рикӀив ният хьун. Им язва тавбадин шартӀар, вини ви Раббидин арада авай гунагьриз. Ва, яни Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабна, ва кьве ракат суннат авуртӀани лап хъсан я. Яни, месела, са еке кӀвалах хьайила, кьве ракат авуна, Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабна, тавба авурла, Аллагь Таалади гъил къачузва. Ва гьакӀани исламдилай вилик хьанвай гьар са шей, шумуд йисуз гунагьар хьанватӀани, виридалай гъил къачузва Аллагь سبحانه وتعالىди. Аллагь Тааладиз хвеши жезва, пара кӀанзава тавба авуна, диндихъ элкъвейла. Ва Къуръанда аятда лагьанва ачух: халис рикӀив тавба авуна диндиз элкъвейла, пашман хьана, Аллагь Таалади хьанвай кьван гунагьар вири хъсан, салигь амалриз элкъуьрзава. Ва гьакӀани исламдилай вилик авунвай хъсан кӀвалахарни гьадан ктабдиз хквезвайди, квахьзавач. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Яни дидедиз хьанвай хьиз, са гунагьни галачиз, гьа цӀийи кьилелай яни ктаб башламишзава, ислам диндиз атайла. Яни Аллагь Таала регьимлу я дидедилайни вичин баладихъ галаз. Аллагь Таала вичин бендейрихъ галаз регьимлу я дидедилайни вичин баладихъ галаз. Къурхулуди, яни чаз кичӀе хьана кӀанзавай, хаталуди ам я ки, масадан гьахъуниз гьахьун. Эгер гьалалвал гун тавуртӀа, и кар, яни чир хьуй, къияматдин юкъуз ви сувабрикай хкатдайди я. Ам къуз, яни къияматдин юкъуз мал-девлет гана ва яки заз гьалалвал це, залай гъил къачу, ваъ, ви сувабрикай хкатдайди я. Ва сувабар авачиз хьайитӀа, гьадан гунагьар ви тӀварцӀиз ягьадайди я, ви къуьнел аватдайди я. Фикир це гьадисдиз. Имам Бухариди риваятнавай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. Къе, яни и дуьньядамаз, са гьинтӀин стхадиз зулум авуна, гьадан гьахъиниз гьахьна, гьадан намусдик кутадна, яни къемаз гьалалвал къачурай гьа, пака къияматдин юкъуз динар-диргьем авай туш, яни пул гана ва яки гьалалвал къахчуна гафарал, ва гьадис давамарзава: إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته. Къияматдин юкъуз, эгер идан сувабар аваз хьайитӀа, мазлумди идан сувабрикай къахчудайди я, салигь амалрикай къахчудайди я. Гьикьван, яни зулум гьикьван я хьайитӀа, гьакьван. وإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. Эгер сувабар куьтягь хьаназ хьуй ва яки авачиз хьайитӀа, муькуьдан, мазлумдин гунагьар гьа идан, яни тӀварцӀиз ягьазва, гьа идан, къияматдин юкъуз гьа идан жаваб гузва. Идалай кьулухъ къвезвай чӀехи гьадисдиз фикир це, стхаяр. Имам Муслим риваятнава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: أتدرون ما المفلس؟ Муфлис гьим ятӀа квез чидани? Яни банкротдиз аватнавай, хасаратдиз аватнавай инсан. Сагьабайри лагьана: яни банкротдиз аватнавай инсан чи арада, яни мал-девлет авачир, диргьам ва гьар са шей авачирди я. Яни уьмуьрда герек къвезвай, яни герек авай гьар са шей авачирди. Яни жи чӀалал мал-девлет авачирди гьам я ман. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا. Зи умметдикай Къиямат юкъуз банкротдиз аватнавай, яни хасаратда авайди ам я, Къиямат юкъуз капӀ, сив хвенва ва закат ганва, ихьтин ибадатар гваз къвезва, са гьим ятӀани экъуьгънава, саб ганва, са гьим ятӀани кьацӀурнава, буьгьтанар вегьенва, са ни ятӀани мал-девлет тӀуьнва, садан ивияр экъичнава, сад гатанва, янва. Идаз хгузва вичин савабрикай, адаз хгузва, савабар куьтягь хьайила, муькуь мазлумдин гунагьар гьа гьидан хиве твазва ва гьелек хьана жегьеннемдиз физва. Аллагьди вичи хуьрай. Бухари, Муслим ва имам Агьмад ва масабуру риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: Къиямат юкъуз инсанар сурукай къарагъардайла, абур кьецӀил жеда, кӀвачелни жедач, са шейни гвай туш ва гьатта, яни аврат атӀана, яни эркекар суннет тавунваз, гьа гьан къайдада къарагъарда ва абуруз эвер гуда. Лугьуда: женнет агьлияр женнетдиз фидай туш, та жегьеннем агьлидик гьахъ кумаз хьайитӀа. Ва гьакӀни жегьеннем агьлияр жегьеннемдизни фидай туш, женнет агьлидик, яни зулум авуна, гьакъиниз гьахьна, гьахъ кумаз хьайитӀа. Гьатта, яни капаш вегьенваз хьайитӀани, яни лупӀашдив, яни гъилив ягьанваз хьайитӀани, гьа гьамни хкат тавунваз, муькуьдакай я им жегьеннемдиз физвач, я муькуьд женнетдиз. Сагьабайри хабар кьуна: я رسول الله, бес абуру пекерни алачиз, я гъиле са шейни авач, яни ида гьахъ гьикӀ вахкурай лагьайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: суваб кӀвалахар ва гунагь кӀвалахар, яни гьабур я, гьабурал паярзавайди. Яни сувабар къахчузватӀа ада, авачиз хьайитӀа, муькуьдан гунагьар гьидан хиве твазва. Аллагьди вичи хуьрай, Аллагьди рагьатарай, я Аллагь, Къиямат югъ пара залан я. И гьадисар эзбер хуралай хьана кӀанзава, чан стхаяр. Ибур лагьана кӀанзава межлисрал. Гъибет гьакӀа, яни ади са гаф хьиз хьанва. Бязибуру гьавамда как лугьузва, гъибет ийимир лагьайла, за гьа гаф гьада чинални лугьузвайди лугьузва. Бязибуру ахпа икӀ лугьуда: гъибет ийимир лагьайла, за авайвал лугьузва кьван. Беднякди чизвач хьи, Аллагь سبحانه وتعالىди Аль-Гьужурат сурада лагьанва: гъибет ийимир. Лугьузва, квез кьенвай стхадин як нез кӀандани? Гьелбетда, квез ам керигь я, такӀан жеда. Яни гъибет кьенвай стхадин як тӀуьрдай я. Эгер гъибет вуч лагьайтӀа, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабайривай хабар кьур тир, гъибет вуч я чидани лагьана. Амма жуван стха алачир чкадал гьадакай, гьадаз хуш тушир гаф рахун я. Сагьабайри лагьана: я رسول الله, эгер за лагьай гаф гьакӀа аваз хьайитӀа, яни за гьахъ лагьанваз хьайитӀа, ятӀа вуна гъибет ийизва лагьана. Эгер авачир кӀвалах гьам алачир чкадал лугьузватӀа, ам буьгьтан я, яни гьадалайни чӀехи гунагь я. Фикир гузвани, стхаяр, са гьи ятӀани стхадикай рахазва межлисдал, гьадаз хуш тушир гафар лугьузва, Къиямат юкъуз вири ви сувабар къачузва гьада. Ва я ки а вун рахазвай стха авай, гьадан гунагьар ви шей туниз къведайди, эгер ви сувабар куьтягь хьаназ хьуй, ва я ки авачиз хьайитӀа. И гъибетдин гьалалвал гьикӀ къахчузва лагьайтӀа, гъибет, яни вун никай раханватӀа пис, гьадаз хуш къвен тийидайвал, гьам алачир чкадал, гьам вуна гъибет авур межлисрал аксина гьадакай хъсан рахух, яни авай хъсан хесетар рахух. Ва Аллагь Тааладивай гьадан паталай багъишламиш тӀалаб ая. Ва Аллагьдин виликни тоба ая. Аллагьдивай багъишламиш тӀалаб ая и гунагьдиз аватнава лагьана. Ва бязи алимар лугьузва, эгер ваз чир хьайитӀа, фена гьадаз лагьайла, стха, за ви юкъуз гъибет авунва, вуна заз гьалалвал це, залай гъил къачу, и гафар ван атайла, эгер адаз вакай хъел къвен тийидайди, вакалаз алакъаяр атӀун тийидайди, вун рикӀяй дакӀан тежедайди ваз чиз хьайитӀа, фена гьадавай гьалалвал къахчу лугьузва бязи алимри. Аллагьу аълам, бязи алимри лугьузва хьи, яни саламатвалин адан патав гьич фин тавун. РикӀе са шей амукьда, экне пара кӀанзавай тир, жуьре арада са шейни авай тушир, и гафар лагьайла хъел хьун мумкин, рикӀе са шей хьун, والله أعلم. Ва гьелбетда, яни лугьудач вуна, адаз хабар гудач, эгер ваз чиз хьайитӀа, ам ваз галаз лапни пис хьун мумкин я, ваз галаз зиян, яни хъел хьун мумкин я, душманвал авун мумкин я. Ва гьакӀни мал-девлет къакъудна, зулум авуна, гьакъиниз гьахьнаваз хьайитӀа, фена вахкана кӀанзава. Яни гьадан вичи вахкун тавуртӀани, аялри вахкайтӀани, ва я хьи гьадан карт чирна, картуниз ягьайтӀани, хабар тежедайвал, масад номердай кхьена, стха, им икӀ хьанвай тир, им ви гьахъ тир, за ви картуниз хъивенва, гьалалвал це, вуна уже чирзавач ман СМС-рал, ихьтин вариантрал жедатӀа, гьа гьакӀ авуна кӀанда. Эгер ваз чизвачтӀа, ни пул тир, ни мал-девлет тир, ва я хьи ам дуьньядилай фенва, амач, гьа чӀавуз фена, мусурман кесибрал гьабурал харж хъувуна кӀанда. Яни жуван кӀвалик кутуна жедач, ва Аллагьдин виликни тавба ийизвайди. Масад ягьунал ва я хьи гафарал зарар гана, гьакъиниз гьахьнаватӀа, фена зун гьахълу тушир, стха, вун гьахъ тир, зун ви гьакъиниз гьахьна, ва я хьи вун алаз, вун алачиз, завай вал гъил хкаж хьана, заз гьалалвал це лагьана кӀанзава. Гъутув, капашдив, тӀвалунив, ланшунив янаваз хьайитӀа, лугьуз жеда, чан стха, зун я. За вун гьикӀ ягьанвайтӀа, зун я. Яни къисас къахчу лугьуз жеда. Ва я хьи вуна адаз ахьтин зарар ганвай хьи, адаз пул харж акъатнавай. Вуна гьам пул вахкузва ва багъишламиш тӀалабзава. Килиг, стхаяр, кӀвалин къенвай жуван юлдашдин гьакъиниз гьахьнаваз хьайитӀа, килиг, им западло гьисабмир гьа, гьалалвал къахчу. Гъил хкажнавани, гьадан гьейбет-гьуьрмет агъуз аватдай лекъебрал, пис гафарал гафар лагьанвани, гьалалвал къахчу, килиг, стха. Лугьумир гьа ам гъвечӀи я, ам дишегьли я. Килиг, такаббурвал ийимир гьа ваз, адакай килиг, къиямат юкъуз ам, килиг, залан ацукьда ваз. Эгер Аллагь Таалади гьадаз ганвай гьахъар гьада тӀалабурла, вуна гьам жез жез, килиг, ам гьахъар вахкун тавун, килиг, им зулум я гьа, вун адан гьакъиниз гьахьнавайди. А гьахъарни вахкана, авунвай зулумдизни гьалалвал къахчуна кӀанзавайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лагьанва: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Гьар са мусурмандиз муькуь мусурмандин ивияр, мал-девлет ва намус гьарам я. Бязибуру гьакъиниз гьахьайла, тек са гаф я лугьузвайди: гьахъ гьалалрай ман. Я стха, гьа гаф лугьун дуьзгуьн я, ваз атӀудай гьалалвал ганва. Вуна гьам патаз килигман. Яни гьа са гаф лагьаналди гьадал куьтягь хьана. Бязибур гьакӀа зарафатар ийизвайди лугьуз гьакъиниз гьахьзава. Яни гьадан гьуьрмет, гьадан гьейбет агъуз аватдайвал, гьадакай зарафатарзава инсанар алай чкадал. Ва я хьи алашир чкадал. Чизвач хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام-ди лагьанвайди: къиямат юкъуз карч алай гьайванди, яни и дуьньяда амаз, карч алай гьайванди, карч алачир гьайван ягьанваз хьайитӀа, гьадан, гьадан, яни гьадакайни хкатзавайди. Бязибур чин тийиз аватзава масадан гьакъиниз. Адаз вуч гьахъар ганватӀа чизвач. Яни шариатди ихьтин къайда авайди гьа. Яни ваз чизвач лагьана, вун адаз боржлу тушир хьиз хьанва ваз. Ва ваз чизвач, рикӀелай алатнава, ва я хьи къастуна хьанвачир, ва вун адаз боржлу язва. Месела, мал ахъа хьана хабарсуз, масадан салаз фена багъдиз, зиянар ганва. Я, вуна къастуна авунвач, амма вун боржлу я адаз, вуч зиян ганватӀа, вахкана кӀанзава. Я гьалалвал къахчу, эгер гайитӀа ваз. Ва я хьи ишлемишда лагьана са инструмент гъайила, хана вахкузва. Лугьузва хьи, гъиле кӀана ман, хана ман, яда, я стха, ваз гунагь авач, амма я дуьз хъия, я цӀийид къахчу, я гьалалвал къахчу. Бязибуру базардал, яни дуьньяда вил туна, масадан гьакъиниз гьахьзава. Чизвач хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-ди лагьанвайди: и дуьнья витӀрен лувардихъни галай туш. Аллагьди вичи хуьрай, Аллагьди вичи саламат авурай. Сад тир Аллагьдивай سبحانه وتعالى тӀалабзава за чаз иман гурай ахьтин, масадан гьахъариз гьахь тийидайвал, гьахъариз аватуртӀани, хата хьайитӀани, гьалалвал къахчудай ва я хьи гьахъ вахкана гьам рази хъийидай иман гуй. آمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.